Azul n usirem akked laman. Cukkeɣ ulac akk deg ddunit amdan i ikerhen timeɣriwin annect i tent-kerheɣ nekkini, ladɣa ɣef yiwet n lḥaǧa. Mi nettaǧǧa arrac imecṭaḥ weḥd-sen deg tmeɣriwin, amedya tawacult-is ad ilin deg uxxam, yemma-s ad tili deg uxxam, baba-s deg berra, meɛna dhan, aqcic-nni amecṭuḥ ad s-nserreḥ ar berra. Ɣef 11 n deg yiḍ, ɣef 12, ad twaliḍ arrac imecṭaḥ deg berra weḥd-sen, tturaren, qqimen, ttɣimin ar imeqqranen. Arrac ttɣimin ar yergazen, tiqcicin ttɣimint ar tlawin, akka i d-nniɣ ɣef 11, ɣef 12 n deg yiḍ. Ɣef wayagi kerheɣ mliḥ timeɣriwin, xaṭer tidet kan, yetteqraḥ-iyi wul-iw ma waliɣ akkenni, axaṭer tamezwarut ttwaliɣ belli mačči d amkan n uqcic amecṭuḥ, xaṭer ayen i iḍerrun, amek i d-iḍerru, ur iwulem ara arrac-nni imecṭaṭaḥ. Arrac imecṭaḥ ḥwaǧen ad ččen deg lweqt, ḥwaǧen amkan deg lweqt, ur zmiren ara i lḥamu akken i s-nezmer nekni. Rnu arrac imecṭaḥ fragiles mliḥ ar tawla. Dɣa mi ara tawiḍ aqcic amecṭuḥ, surtout abibi, surtout abibi, iḥebbes lmux-iw. Ma teddmeḍ abibi akkagina, ad tawiḍ ar tmeɣra f ssaɛtin ar ddaw lbac, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, neɣ ar la salle akked wannect-nni n lberwi, normal? Ur cukkeɣ ara normal, ur iwulem ara akk leklima-nni aqcic amecṭuḥ. Mačči d amkan-is dinna. Donc, malheureusement yettili, dɣa akka i d-nniɣ arrac ad ttazzalen deg berra ɣef 11, ɣef 12 n deg yiḍ, ulac wi ten-iwalan. Et c'est dangereux. Nezdeɣ deg tuddar, amadaɣ sya, icudaɣ sya, uccanen, iḍan, lɛibad n diri, xaṭer aqcic amecṭuḥ il est en perpétuel danger, yezga en danger. Ɣef wayagi, ur tezmireḍ ad teǧǧeḍ aqcic amecṭuḥ weḥd-s, arnu daɣen les sujets imeqqranen i d-isell, lehdur i yettwali, tiqcicin deg uxxam. Ma d-teqqim teqcict tamecṭuḥt ar tlawin deg tmeɣra, heddrent, ini-d acu ara d-teḥfeḍ. Mačči d le monde-ines akkit. Ad tt-id-tafeḍ akkagi teqqim tesmuzgut, dayen, tenɣiḍ aqcic amecṭuḥ-nni deg-s. Ttwaliɣ belli mačči d amkan n warrac imecṭaḥ. Umbeɛd ad d-tas tinna, ilaq, ur ilaq ara, d lɛib, d tameɣra n xali-s, d tameɣra n ɛemmi-s, ilaq ad yili. Mačči ilaq ad yili deg tmeɣra, ilaq ad yili uqcic-nni épanoui, ilaq ad yili bien deg lmux-is, deg wul-is, deg uqerruy-is, deg ddunit-is. Ur yetteččeḥ ara xali-s neɣ ɛemmi-s ma ur yeḥḍir ara tameɣra, annect ara yeččeḥ lukan, bɛid ccer, yella kra yaɣen aqcic-nni amecṭuḥ. Ihi d annect-agi i ɣ-ixuṣṣen, ur nesseḥbibir ara mliḥ ɣef warraw-nneɣ. Ḥemmleɣ tilawin-nni yessaɛzen arraw-nsent, ttḥadarent-ten. Amedya d tameɣra, tesɛiḍ abibi, ur tteččḥen ara fell-am, impossible. Xaṭer tesɛiḍ abibi, ṭṭef abibi-inem, qqim deg uxxam à l'aise, ad yečč deg lawan, ad yismiḍ, ad yebbuḥru, ur tettmeḥḥineḍ ara. Ad truḥeḍ akka ad t-tbibbeḍ ɣer tmeɣra, kemm temmeḥneḍ, netta yemmeḥḥen akteṛ. Nekkini ayen i yi-d-yecqan d arrac imecṭaḥ, les adultes ur cliɛeɣ ara. Ad tawiḍ abibi meskin akkagi f ssaɛtin ar ddaw lbac, teqqar yesɛa tawla, gren-iyi-t-id s tiṭ deg tmeɣra. Tewwiḍ deg yiṭij ɣef ssaɛtin, ddaw lbac, deg les températures n qrib 50 degrés, mbeɛd wten-am-t-id s tiṭ.